Tü rü küpo sü nyi sa kütsü, Zapo Phizo po pü kümüta. "There was no India and there will be no India." Thi no puno po kümüta. Süsü tsümtso küta. Süsü küpo sü nyi sa va. Puno India chi kütsü sü bamo ve, kürai bamo, mu votho küzü lü süsü bamo zo, zi po küsü, süsü küpo sü nyi sa kütsü. India chi kütsü sü thüza süsü, dipü cho püsü no India thiyo, zi pe küsü tüche Western country, Europe country ko no thüza süsü mütho müra küsü. Sülizo, Indus civilization, Harappan culture civilization chi kütsü thüma Indus River sülüsü külhümiko business lü, thüle thülhi lü, sülizo mha develop küchi ukhü, ner kri kuta no mha thivo kütsü, mu bahori, sari, upho mo mütü kürü küve, süsü püsü no kürhü püsü no thütrü talü müle ta kütsü, süsü sesü no Western Europe cho vo küta, sülizo Western Europe miko no süko süsü tülhe ti nyi sa kütsü, mu puko zü kükhu kümüro to lizu no Indus River lü külhü miko sü püsü no zü no kükhu do le, zi no natho cho Indus lü külhü miko zü no company thi küto, süsü zachi uzatho East India Company zi chikü süsü lü sü no India thi kütsü süsü, zatho süsü tramüra ve le. Indus River külhümiko, Indus kürü lü külhümiko zoe Indian chi kütsü süsü yilho, mu hakono Indian mi mo ve zi no pukono po kükre no müle. Indus kürü külhümiko süno talizo Baluchistan, Khalistan, Pakistan, Punjabi, Singh urhüye no talizo süko kütsü. Süsü kümha. So, uko tsühi Indian Union thi pe küva ba küva, hilühi country, hilühi government, union government, hilühi mipüri India mi mo kütsü süsü se mütsü müche ve. Bombay tsü küdebü ko no lizo Rani of Jhansi, ki mukhro ku South ku lizo Shivaji, mu Bihar ko lizo küdebü kre, so ko Assam cho shi Ahom ko küdebü, u Nagami ko che cho shi se uno utho süsü rna rna chi no sü lhüyo kütsü. So, sü pevo kütsü tüche hihi no shüye mo de. Hihi no nation mo, nation li po su. Hihi no union government kütsü. Mha hiko hi mütü müho lü münuvo kütsü tüche nte he, Zapo Phizo po kütsü hihi tsümtsovo de. Mu tsühi India government thi no union government thi ba kütsü hihi no India zatho süsü süsa lhote zi no po ba de, mu Bharat chi no süda to zi po küsü po ba küta, hiko hi mütü lü künguvo küsü che, Zapo Phizo no po kütsü "There was no India and there will be no India" thi po kütsü hihi tsümtso küta. Hihi Zapo Phizo hihi thülü mhase nephi mu Jehova ukhri hiyo kütsü thüma pü zi kütsü süsü se mütsü müche kütsü hilühi ngo ve. Müza.